Ñanderu ñanemboapyka ko yvypy, juruakuéry oenói yvy América e'ia rupi jaiko aguã, pero ñande jaikuaa'ive. Ñande jurua ovaẽ e'ỹ mbove, ñande nañanemboriaúi. Jareko eta mba'e, ndoatái ñandevype jurua ou mbove. Jurua ou rire katu oñepyrũma ndajaiko porãvéima. Eta oĩ va'ekue ñandevype ka'aguyre. Ndoatái ñandevype ja'u va'erã'i. Yva'a, mba'e rei rei'i, cho'o'i a'e ramigua, pira a'e ramigua ndoatái va'ekue ñandevype, agỹ katu a'e ramive'ỹma. Juruakuéry oumavy, ñande jaiko aguã'i Ñanderu omoĩ va'ekue a'ekuéry tema oipe'apa ñandegui. Ñande mba'e'ỹramo rive ñandererekose va'e ramo. Juruakuéry ouague ojapo 500 años. Ñandererekovaikuepaague, ñandereja peteĩ mboriau'i rami, ñanderejaague agỹ peve a'e rami oĩ. Teĩ aema ndajapái, jaikove'i poteri. Ñanderu Ñamandu remopu'ãmaramo ropu'ã ore. Roporai'i, rojerojy'i roiko aguã'i, ore ra'ykuéry ikuai porã'i aguã, roikoa'i rupi roiko porã'i aguã, rojeeka'i ka'aguyre, roiko porã'i aguãre rojerurea rupi roporai'i, rojerojy'i. Ñanderu aema ko yvypy chemboapyka imboyvyramo opyguarã'i rami aema rire, a'ekue arojapychaka añete rupi. Che aikuaa mba'e mba'emapa ojepacha ñandere apy, mba'e mba'evepa ojepacháta, oikóta, che aikuaa'i Ñanderugui. Ñanderu aema chepy'arecha, chepy'a rupi omoechakãramo aikuaa che a'e ramigua. Che ajerure añetegua che mbarete ame'ẽ aguã kyrĩguepe. Jurua rovaire omba'apo opy añeteguare ipu'aka jogueravy aguãre che ajerure ame'ẽ fuerza, Ñanderu, ñane ñe'ẽkuéry toipytyvõ ñandevype. Katu a'e ramiguarã'i aema Ñanderure jogueroma'endu'avy, ñaroma'endu'avy aema ko'ẽ, ñañea'ãmbaetevy ñamopu'ã'i imoiny Ñanderu rembiecharã'i. A'e va'ere ñande ñañangareko jevy jevy ko'ẽ, ndajaeja rivei 'rã ñande jaikovy. Ñanderu echa aguã'i aema ñamopu'ã'i rire, a'ekue'ekue ndajaroecharái 'rã ñande. Ñanderu rembiecharã jevy jevy, pyarevere, ka'arure a'e rami. Péicha ñandema ko'ẽ mba'éichapa jareko aguã rami Ñanderu voi oa'anga, oechauka ñandevype raka'e va'ekue'i aema jarojapo. Ko'ẽ jarojapo 'rã, jajaya 'rã yvyra, ñamboyta, ñamboyta jaikovy yvy voi. Ñembojaru rupive'ỹma ñamboyta, jarúta takua, jaru yvyra yvyra'i, jajaya, jajoka ikorarã'i, yvy jareko, ñamo'ũ, a'e rami ñandekuéry ñembojerovia añete rupi, Ñanderu ñanepytyvõ'iramo avei opymi ramigua voi ñamopu'ã. Yvyra ndajajaya rivéi, takua ndajajaya rivéi, yvy ndajajavyky rivéi. Ñanderu ma'ẽa rupi yvy voi jajavyky porã'i, takua a'e ramigua jajaya porã'i, yvyrakuéry. Che peteĩ mburuvicha apy Mbororeve'iramo aĩ va'e che rekoapy, teko arandu. Cheramói, ko ára aju apy nderekoa'ipy. Mba'e'ỹre rive'i aju. Apena eterei aguã'ỹ'i aju, cheramói. Nda'evéimaramo aiporu'i aguã'i nde yy apy ita ita'i rereko va'e. Aipota rema'ẽ rive'i, cheramói. Ajevy porã'i jevy aguã'i. Mba'e'ỹre rive'i ko aju. Avete. Ore ko péicha rojapo rovaẽvy, roikoaty e'ỹ rupi rovaẽvy roiporuporu'i aguã yakã rupi, mba'e e'ỹramo rojapotaramo yakã rupi, rojautaramo, o sino roguenoẽtaramo piky'i, pira'i a'e ramigua. Primero rojapo va'e ndorerecharái, porque a'ekuéry oguereko avei iñe'ẽkuéry oñangareko va'e, oguereko avei itajakuéry, oiko avei itajakuéry, yakã ija va'e, pira'ikuéry ija va'e, oĩramo ore ndorerecharái rojerure aguã. A'e ramigua rupi orekuéry rovaẽma roiporuporu'íta mba'e, ndorerecharái rojerure aguã, pono a'ekuéry opena orere. A'e rami e'ỹramo, a'e ramiaguegui opena, orerecharáiramo, alguno va'epe a veces rojagarra avei alguna cosa, ramo rojerure. Che aicha'ã péicha che, chemboete Ñanderukuéry voi, che ko chemboapykaramo oiméne a'e rami ae chevype omombe'u raka'e cherenói aguã a'e rami. Pono aje'a'i a'e rami amboaea'ire aju. A'e ramivy oiméne Ñanderukuéry voi chemboetéramo, a'e rami chera'ykuéry pavẽ, cheretarã'ikuéry mbya, a'e rami ikuai va'e ra'e, a'e rami avei. Oiména iporã rema ramo ae. Mbya ore kuéry. Guaraniete va'e ore mbya. Mbya ore kuéry. Pende katu ore roenói jurua re. Pero aỹgui ramo ja juruaete va'e ko, ko ñane retãme, ñane retã yvýpy ramo juruaete va'e ndapeikovéima. Lo mismo heta peteĩ ore te'ýi rami, mbya ramigua'íma avi pende. Tataendy Ñanderu oguereko. Ha'e va'e katu ja añeteápy ñande jajererovyukache'i rã. Tataendy añeteguápe jajererovyukache'i ramo, tataendy omba'apo ñande rete re. Tete'i re omba'apo. Tete reko achy'i, ja ha'e rami ñande nda'eveiete va'e ri ñande jarojapychaka Ñanderúpe. Tataendy ro apy pe jarovyuka'i águi, ha'eve ju aguã va'éma tataendy, ha'eve. Ñande ñaenói, Ñanderu voi ha'e rami ñaenói. Jajeupityuka'i, ñande jajeupityuka'i. Tatachina katu ñande, ha'e rami ñande jaiko porã'i re, ñanembojero'y rã. Ñande rive ve'ỹ ma rã teĩ ko jajero'y. Ja ha'e kuéry ñanembojero'y ramo ma jajero'y. Tatachina ñande jaupity jero'y, mba'e jaupity porã ko, ñande py'a omomonguepa rã. Ha'e rami ñande rereko. Ha'e peteĩ katu hachyete ive tui. Ha'e va'égui rive okueráta ramo okuera. Ha'e aniete katu ja tataendy ro aku rovy ramo ha'eve. Tatachina ja ko ñande, a veces ko amongue ara pyau ovaẽ re péicha pytũ ri oiko, ndojepytũri, oime tatachina, pero ja ha'e va'e amboae, Ñanderu remimoingo avi ri teĩ jepe, ñande ha'e va'égui ve'ỹma py tatachina ja'e ñande, péicha. Tatachina mba'e ko, ko petỹguáre omanda va'e japita va'e pe tatachina, ja ha'e kuéry oguereko voi. Tatachina ñande jaiporu va'e oĩ petỹguápy, oĩ amboae. Tatachina re omba'apo va'e ae oiko, aỹ ko ñande pavẽ omba'apo ha'e kuéry jorami e'ỹ oguereko trabajo, gua rami ae tu Ñanderu kuéry. Kuñangue oiporu'i aguã ha'e va'e ja hembiporu'i rã aéma, ojeupe oiporu ramo, ñande jaiporu rã lo mismo, peteĩ rami ovale, porque mokõive ete ñande ñambojerovia rã meme, kuñangue remimbypu, upéi ñande avakue'i remimbypu ñambojerovia rã, jo ramigua rei, ajépa? Jo rami e'ỹ. Katu hera'i oĩ aéma, hera oĩ aéma, mimby pu, kuñangue remimbypu pe oĩ hera'i. Mba'e ko mimby pu oĩ py, ñande apy ae jajapo va'ekue'ỹ ae. Ñanderu voi ma ha'e rami ojapo ñandévy, kuñanguépe ha'e avakue'ípe. Ha'e rami voi Ñanderu ápy oiko guyra'i oñe'ẽ opaichagua rei. Uru, avia'i, guyra'i, ha'e ramigua Ñanderu ápy oiko, iñe'ẽ ini veápy ñambopu ñande. Ñande jaiporu'i va'e aéma, kuñangue'i rembiporu, sagrado ha'e rami, ja'e aéma katu. Takuapu jajapo takua tuichágui, ani tuicha. Oĩ rã, jajou rive, jaiporavo rã takua porã'i rã aéma, jajapo, jaiporavo rã takua ipererĩrerĩve'i va'égui jajapo ha'e rami ramo py. Mbaraka ko cinco ichã ente ma ñanemba'ete va'e ichã. Mba'e ko Ñamandu, ha'e peteĩ oĩ. Ha'e gua'y kuéry omanda ja'ea va'e katu oguereko irundy. Gua'y omanda ja'ea va'e irundy oguereko. Ha'e reve katu cinco oĩ. Ha'e rami ramo rima cinco ñamochã. Ore ñande ko nda'éi ñande rive ñaaprende, ñande rive cualquier cosa gui ñapensa vy rive jajapo e'ỹ, ha'e ramigua jareko. Mba'e ko Ñanderu ae ma py ha'e rami ñanemba'epurã'i oenduka, omombe'u. Ñande ko ñaendu mborai'imi oñeendu va'ekue, ojapychaka'i va'ekue, oñeendu va'ekue meme mborai'i opia'i. Ha'e ramia py cualquier mborai'i ha'e rami Ñanderu omombe'u ramo py. Pero ñanemba'epurã'i Ñanderu gui mante jaikuaa ta. Ha'e'ỹ ramo mamo gui jaju ta jaikuaa ñande. Che ma ha'e ramingua ajou aỹ, ñande ñaneñembo'ete'i py, ñañembo'ea rupi japorai'i va'e. Nda'eveima ramo ya aỹ ya ñanderovypama py juruakuery. Oenduchema, oikuaachema ramo. Ñande ñandereko ri ju ñañomi rei rekove aguã nda'evei ramo ma py che peicha ajapo avi. Ya ñanderupitypama jurua, ya oikuaachema py mba'eicha ñañembo'e va'e pa tyrã pa any a re jepe ko ya oikuaachema. Ha'e ramia ndajaechaukai eterã ñande Ñanderu jaikuaa, ñañembo'e ramia'ỹ py ñandereko. Ko apy peicha ikuruchu'i oĩ na ñande jurua pa mba'eicha pa oenoi na ava jaikuaa e'ỹ py ñande peicha ñamoĩ kuruchu. Ha'e yma katu, hasta aỹ peve, yma ñaneramoikuery oikuaapama voi raka'e. Yvytu porã je irundy'i oiko. Yvytu porã irundy'i oiko. Ha'e gui opaichagua rei yvytu oiko va'e katu ya amboae rive ma, pono ha'e ramingua ñandererovy. Irundy yvytu oĩa ramia me py oiko va'e. Peicha joacha'i. Cuando upeva ko ha'e ramingua rei nda'eve'ỹi avi ae py. Porque jepyrache ramo jurua oikuaa Ñanderu, ñande jaikuaa Ñanderu. Pero ñande jaikuaa'i ramo teĩ ko joarupi e'ỹ merami ñañembo'e py. Ha'e ramia jomokoĩve'a rei ñambojerovia teĩ, ha'e kuery ombojeroviache va'e ñandereko tove tombojerovia. Oiporuche va'e tove toiporu. Avy'aite, ndavy'ai rañe kuepy che kramba. Cheramoikuery ta jaechauka ñemongarai, che na peicha ñemongarai, peicha chemboery aguã ha'e rami. Aguapy ramongue karaikuery pe, cheñe'ẽ voi noñemombe'ui. Ndavy'ai che. Ha'e rire ha'e rami oiko tuichave'i ju ma, ery'i ñorive na ko cheramymino'i ñe. Ha'e ramia'ỹ na che ndajeroviai chevy pe. Vaikue vy ko che. Ha'e rire chenguaimi ete'i, aikuaa ete'ima jave ma py chemboery. Ha'e rire chemboery ete'ima, chemboery vy katu ya. Ha'e ramo ma avy'a arema ma py cherery ete'ima py areko aỹ. Ha'e va'e katu cherery, che avy'a vai, arovy'a vai cherery. Ha'e hasta aỹ ni aikove na hasta chenguaimi'i, na aikovy cheremiarirõ'ikuery mbyte rupi, hasta ndaguatavei peve aiko na ha'e tevi areko. Avy'a arema py che. Che cherery Karai. Y mi documento py katu, ¿cómo era? Luis Martínez. Che cherery mbyapy Vera Chunu. En documento Marcelo Acosta. Che ko mbyapy cherery Jachuka, Jachuka Mirĩ. Juruapy katu Lorenza Olivera. Mbyakuepy cherery Karai Mirĩ. Juruakuepy tu cherera Cirilo Fernández. Che cherery areko'i va'e, cherery Vera Mirĩ. Ha juruapy katu Rodolfo Chamorro. Che cherery Karai Tataendy. En documento Emiliano Benítez. Kuaray Guyra es mi nombre así verdadera. Y mi nombre en mi documento es Nicanor Benítez. Jachuka Rete Jera'i ma che upe. Ha cherera juruapy ha'e ramingua mananda upe Germina. Ore ndoroguerekoi ombopara va'ekue. Oroikuaa va'e ayvu anho'i ma oroguereko'i. Nhanderu py, Nhanderu oiko mboyve mboyve nhande ndajaikoi. Nhanderu mae py oiko, ha'e ma ojera ypy'i va'ekue, Nhamandu Ru Ete ja'ea, nhande tenonde, Nhanderu Nhamandu Ru Ete tenonde. Ha'e va'e ma nhande jaikuaa ramo, jaikuaa e'ỹ ramo mba'eixa pa oiko ndajaikuaai. Ndapeikuaavei ma aỹ gui nga'u, ndajaikuaavei ma, yma ramo ko omombe'u mbe'u raka'e nhaneramoi kuery ramo jaikuaa pa raka'e, teĩ aỹ gui nanhaenduvei ma pỹ guirami. Yma guare guare re ima'endu'a va'e nanhaenduvei. Ipopyte ha'e va'e kuaray meme, oiko va'e kuaray meme. Kova'e, kova'e hexakã mba jeporã xe va'erã, Nhanderu hexakã mba rei va'e. Ha'e vy opu'ã kuri ma va'e ojapyxaka ojeupe, mba'eixa pa oikota. Ha'e ae'i ndoikoxei py ae. Ha'e vy ma gua'y Ru Eterã, gua'y Xy Eterã ha'e opopyte gui ma oikuaa, ombojera'i aguã. Ha'e py ombojera ypy'i. Ombojera ypy'i vy Karai Ru Ete. Ha'e gui ombojera ju vy Jakaira Ru Ete ju. Ha'e gui ma Tupã Ru Ete. Jakaira, Tupã Ru Ete ombojera. Ha'e va'e ma Nhanderu ombojera ojeraa rami gua meme. Oayvu, ijayvu, Nhanderu ayvu ombojoja. Ha'e kuery onhe'ẽ re ma oguereko. Gua'y Ru Eterã, gua'y Xy Eterã oguereko. Ha'e vy mae py ko yvy py, oyvy ruparã re ma ojapyxaka. Oyvy ruparã re ojapyxaka ma vy, ja'e, ojou ju ma mba'eixa pa yvy onhono aguã ko. Yvyrupa onhono aguã oikuaa ma vy ma ha'e guetã gui voi py ogueru yvy. Peixa opo py omboapu'a'i heruvy. Ou Nhanderu Tenondegua, ou pindo, pindovy'i jaea rami gua omopu'ã. Omopu'ã peixa. Omopu'ã vy ma ha'e va'e re ma peixa yvy'i ogueru va'ekue'i ombojera'i, ombojera'i aguã peixa. Ha'e va'e gui ma Nhanderu opyrõ pyrõ'i yvy. Peixa opyrõ pyrõ'i py rive'i ombotuixa heravy yvy. Aỹ yvy itui aguã ha'e javive rami ma ombotuixa. Ha'e vy mae py yvy onhono vy, ja'e porãxe rã aỹ lunes ja'ea rami gua. Ha'e va'e gui py onhepyrũ raka'e. Ja'e, oroka'arukue nomba'eapovei, ja'e, oka'aru'i. Oo juta ma guetã. Ha'e rami Tupã ombou ma, Nhamandu mba'e jara ma gua'y ojokuai va'erã. Pero yvy py jurua kuery pe kova'e he'i va'erã ombou ixupe kuery, ha'e ombou rire jepe alguno ndogueroviai ve, oayvu ra'angaa re teĩ ma ombou jurua kuery. Peixa yvy py ikuai rire jepe guete amba oupity ju aguã ja'ea rami oiko mbo'e aguã ra'ãga teĩ ma ou rã jepe ndogueroviai, ndogueroviapai.